Mising régamém kumpa sugela NE Misingland lutad lukolongo migang Akbor Payengbí. Siloké lugor lupasé Mising régamé, Mising régam ara:lokképé mé:popénam lutadko. A:né ruyi ruyido du:né Mising régam légang, Okom sorkarsokké 3.0 Mission Basundhara dém, Okom sorkarsokké a:bu rutumpé tedgabla du:né Dr. Himanta Biswa Sarmangké mélen gílennam Mission Basundhara 3.0 dé lomdanna régam ara:do Okom sorkaré gerdo bíku. Mission Basundhara 3.0 ngok amo:dé ngok pa:pénamé. Mission Basundhara 1.0 odokké 2.0 dé kangkan aupé Okom sorkarsé gerdak lédupé supak Mission Basundhara 3.0 dém la:lenkupé mé:dung. Sé ager taruso a:né ruyi ruyidok du:né Mising régam légapé, Mising dungko among kírí:dém Okom sorkar ara:do Mission Basundhara 3.0 do adgabla:dopé bottérune aréka:né ager tarupé iyepé sé Mission Basundhara sé Mising régam légapé. Mission Basundhara 3.0 so apíng Mising régamé aíké dungko amo:dém Okom sorkar ara:lo adgab lí:nam ager tarudo tolík toka:ma ngolu mé:líkdung. Mission Basundhara 3.0 sém Mising régam ngolu kumríksupénamé. Sé ager tarusé Mising régam ara:lo bojerungko gaipé aréka:népé iyepé. NE Misingland sé lutadsém ngolum kinmoto Majuli dokké lutad tékumné ajoné. NE Misingland ngoluk agomdé ngoluk kangkiné.